Hai, bertemu lagi di channel R9SK. Sekarang kami di taman. Sebenarnya tadi kami pigi begambar untuk ukuran pasport untuk budak-budak, kelengkapan untuk sukan. Astaga, ni. Tolong, anu, Oke, sekarang kami ada di taman. Ini anak-anak saya. Bawa di sini sementara tunggu tu gambar siap diproses. Tadi orang sedang main di sana. Nah, ini orang. Dapat. Jaga jatuh. Pandai, pandai. Ini lagi dia orang main-main di sana. Satu orang lagi ni, anak saya ni. Mana sudah dia tu? Hilang sudah dia. Sheila. Sheila. Apa kau buat tidur sana? Oh. Tengok-tengok, tengok-tengok tu adik kau, Suah. Nah, tu na sa pia bini dia rehat sana. Aika. Bah, main na kamu, kita mau balik ni. Orang mau balik. Bah, main na kamu. Bah. Lagi ah. Pegang kotor. Dia orang main-main. Eh, jangan lari. Oke, kawan-kawan, sekarang kami mau pulang sudah, sudah mau pergi ambil gambar dulu. Tadi kami main di sebelah sana. Inilah Pekan Tambunan. Bapak, cepatlah. Ni. Tunggu dulu, bah. Cantik dia punya bunga, kawan-kawan. Oke, kawan-kawan, demikian dulu video saya pada hari ini dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Salam hormat dari saya dan bye-bye.